Galatia mi hnenih tirhthlah Paul ih cakuat. Bung 1. Tirhthlah Paul, minung hnen ihsin tirhthlah si lo, minung ih tirhthlah khal si lo, Jesuh Khrih le amah thihnak ihsin a kaithotu Pa Pathian ih tirhthlah sawn le ka hnenih um unau hmuahhmuah in Galatia kawhhran pawl hnenah. Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Anih cu Pathian le kan Pa ih duhnak vekin atu ih leitlun sualnak ihsin in runhim theinak dingah kan sualnak hrangah a pumpe aw a si. A hnenah sunlawinak cu kumkhua tlaitluan in um hram seh. Amen. Khrih ih zangfahnak sungih a lo kotu ih hnen ihsin Thuthang ṭha dang ih nan ṭhawn lohli mai hi ka mang a bang. Cucu thil dang a si lo, nanmah lo buaiter in Khrih ih Thuthang ṭha lingletter duhtu mi hrekkhat an um a si. Sihmanhsehla, kanmah in siseh, van ih vancungmi in siseh, nan hnenih kan rak lo simmi si lo, Thuthang ṭha dang ziangvek khal an lo sim a si ahcun, cupa cu camsiat in um seh. Kan rak lo sim zo vekin tuah ka lo sim sal. Mi pakhatkhat in nan pom zomi si lo, Thuthang ṭha dang ziangvek khal nan hnenah a lo sim a si ahcun, cupa cu camsiat in um seh. Ziangahtile tuah minung maw Pathian saw ka lem, asilole minung lungawiter maw ka tum? Minung ka lungawiter men a si ahcun Khrih ih siahhlawh ka si lo ding. Sihmanhsehla u le nau tla, ka rak simmi Thuthang ṭha cu minung lam thu a si lo ti kha ka lo theihter a si. Ziangahtile cucu minung hnen ihsin ka ngahmi a si lo, in zirhmi khal a si fawn lo, Jesuh Khrih ih langnak ihsin ka ngahmi a si sawn. Ziangahtile Judah mi pawl ih sakhua ah ziangtin a hlanah ka rak um dah ti cu nan thei zo. Khati ih Pathian kawhhran nasa zet ih ka rak hrem le ka rak siatsuah dan tla kha. Cun ka pupa pawl ih thurosiah pawl ah ṭhahnem rak ngai lutuk ka si vekin keimah ih hnam lakah ka hrihhruai tampi hnakin Judah pawl ih sakhua ah ka rak ṭhahnem sawn. Asinain ka nu ih sul sung ihsin i thliar hrantu le zangfahnak ih i kotu Pathian in khawvelmi pawl lakih a thu ka sim theinak dingah ka hnenah lungawi zet ih a Fapa a langter lai ah khan tisa le thisen ka ron lo. Ka hnen ih tirhthlah rak si cia pawl hnenah Jerusalem khalah ka hung feh lo. Asinain Arabia ram ah ka feh ih Damaskas ah ka ra kir sal. Cun kum 3 hnuah Piter tong dingin Jerusalem ah ka hung so ih a hnenah ni 15 sung ka caam. Asinain tirhthlah dang pawl cu Bawipa ih unau Jakob siar lo zohman ka hmu lo. Tuah nan hnen ih ka nganmi pawl hi ngaihnik uh, Pathian hmaiah thuphan ka per lo. Cui hnuah Siria le Silisia ram ah ka ra. Cun Khrih ih um Judea kawhhran pawl hrangah cun hmeltheih ka rak si hrih lo. Asinain a hlan ih kanmah in rak hremtu in tuah a rak siatsuah dahmi rinnak thu a sim a si ti thu lawng an rak thei. Cuticun keimah ih ruangah Pathian an thangṭhat. Bung 2nak. Cun kum 14 hnuah Barnabas thawn Jerusalem ah kan hung so sal ih Titus khal ka hruai tel ve. Cun theihternak ruangah ka hung so ih Jentail pawl lakih ka simmi Thuthang ṭha thotho cu an hnenah ka sim. Asinain a lak men in ka tlan pang ding asilole a lak men ih tlan ka si pang ding tiah milangsar deuh pawl cu a dang tein ka sim hai. Sikhalsehla ka hnen ih um Titus cu Grik mi a si nain serhzim tan dingin an fial lo. Cun cucu saltannak ih in thlen theinak dingah Khrih Jesuh ih kan neihmi kan zalennak cu a thupte ih thlingthla dingin unau deu pawl a thupte ih hruai lutmi pawl ruangah a si. Thuthang ṭha thutak cu nan hnen ih a um lan vivo theinak dingah cu pawl hnenah thulut aw in nazi pakhatte hman hmun kan kian lo. Asinain hih mi thupi vek ih lang pawl thu ah ziangvek an va si khalle cumi in kei i ti buai lo. Pathian in minung ih sinak a ngaisang lo, ziangahtile mi thupi vek ih lang pawl in thurel khawmnak ah zianghman in in betbawm thei lo. Cuhnakin serhzim tanmi pawl ih Thuthang ṭha cu Piter hnen ih pek a si bangin serhzim tan lo pawl ih Thuthang ṭha cu ka hnenah pek a si ti an hmuh tikah, ziangahtile Peter ih sungah serhzim tanmi pawl hnenih tirhthlah si dingin hmual nei zet ih hna a ṭuantertu ka hnen khalah Gentile pawl lamih tirhthlah si dingin a cak zet a si. Cun sutpi vek a simi Jacob, Cephas le Johan in ka hnenih pekmi zaangfahnak cu an theihthiam tikah, kannih cu khawvelmi pawl hnenih feh dingin le annih cu serhzim tanmi pawl hnenih feh dingin keimah le Barnabas cu pawlkom awknak vorhlam kut in in pe sawn riangri. Misia ṭha pawl kan theih ringring lawng an duh. Cucu keimah khal ih ka ṭuan duhmi hrimhrim a si. Sikhalsehla Antiok khua ih Peter a ra thlen tikah mawhthluk ding awmi a um ruangah hmaiton in ka kawk. Ziangahtile Jacob hnen ihsin mi hrekkhat an ra thlen hlanah cun Gentile pawl hnenah rawl a ei ṭheu. Asinain an ra thlen tikah serhzim tanmi pawl a ṭih ruangah dung a sip ih a thiar fihlim aw ṭheu. Cun a dang Judah pawl khal amah vek thotho in an titer aw. Cule Barnabas rori hman an ti awknak ih hruai hloh in a um. Asinain Thuthang ṭha thutek vekin an feh dik tawk lo ti ka hmuh tikah an zate hmaiah Peter cu hiti in ka ti, nang Judah mi sisi, Judah pawl vek ih nungcang loin Gentile pawl nundan vek ih na nung a si le, ziangah so Gentile pawl cu Judah pawl nundan vek ih nung dingin na fial hngai, tiin. Kannih pianphung ihsin Judah mi, Gentile misual si lo pawl hin minung cu dan hnaṭuannak ihsin thiamcoter a si lo ih Jesuh Khrih rinnak sawn ihsin a si ti kan thei. Cun kanmah rori khal in dan hnaṭuannak ihsin si lo, Khrih rinnak ihsin thiamcoter kan si theinak dingah Jesuh Khrih cu kan zum a si. Ziangahtile dan hnaṭuannak ihsin mi zohman thiamcoter an si lo ding. Asinain Khrih ah thiamcotermi si kan zuam rero lai ah kanmah rori khal misual kan rak si ahcun Khrih cu sual rawngbawltu maw a si? Si lamlam hlah. Ziangahtile ka siatbalmi thil pawl ka din sal a si ahcun keimahte dan pahbaltu ah ka can aw a si. Ziangahtile Pathian lam ih ka nun theinak dingah kei cu dan ruangah dan lamah cun mithi ka si. Kei cu Khrih thawn khenbet in ka um. Sihmanhsehla ka nung, kei ka si nawn lo, Khrih cu keimah ah a nung sawn a si. Cun tisa ih atui ka nun hi i duhdawt ih ka hrang ih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Pathian ih zaangfahnak cu zianghman lo ah ka cangter lo. Ziangahtile dan ihsin dingfelnak a ra a si ahcun Khrih cu a lak in a thi a si ding. Bung 3nak. Maw Galatia mi aa pawl, Jesuh Khrih cu nan lakah khenbet in a um ih nan mithmuh ah fiang zet ih langter a si zo na cingin thutak thu lung lo dingin ziang zo saw lo molh? Thlarau cu dan hnaṭuannak ihsin maw nan co, asilole rinnak thu ngaithlaknak in timi lawng hi nan hnen ihsin theih ka duh. Hi tluk lawmmam in maw nan at? Thlarau in nan thok zo nain tu ah tisa in maw nan netter ding? Thil cutluk zozai cu a lak in maw nan rak tuar, a lak men rori a si ahcun? Cuih ruangah nan hnen ih thlarau a lo petu le nan lak ih thilmak pawl a tuahtu cun dan hnaṭuan in maw asilole rinnak thu ngaithlaknak in so a rak tuah? Abraham in Pathian a zum ih cucu a dingfelnak ah ruatsak ih a um bangin cuih ruangah rinnak neitu pawl cu Abraham ih fate an si ti thei uh. Cun Cathianghlim in khawvelmi pawl cu rinnak in Pathian in thiam a coter ding ti rak hmu cia in Abraham hnenah, nangmah ah miphun zate in malsawm an si ding, tiin Thuthang ṭha a rak sim cia. Cuticun rinnak ih um pawl cu mirinum Abraham thawn malsawmmi an si. Ziangahtile dan hnaṭuannak ih a ummi pawl hmuahhmuah cu camsiatnak hnuai ih um an si. Ziangahtile hitiin ngan a si, dan bu sungih nganmi thil hmuahhmuah tuah ding ih a thlun ringring lotu pohpoh cu camsiatmi an si. Sihmanhsehla, mi zohman Pathian mithmuh ah dan ihsin thiamcoter an si lo ti cu a fiang a si. Ziangahtile mifel cu rinnak in a nung ding ti a si. Cun dan cu rinnak ih ta a si lo. Asinain cumi pawl a tuahtu cu cumi ah a nung ding ti a si sawn. Khrih cun kan hrangah camsiatmi ah cangin dan ih camsiatnak ihsin in tlen. Ziangahtile hitiin ngan a si, thingpar ih thlaimi pauhpauh cu camsiatmi an si, tiin. Cuticun Abraham ih malsawmnak cu Jesuh Khrih zarah Zentail pawl parih a thlen theinak dingah le rinnak ihsin Thlarau thutiam kan co theinak dingah a si. U le nau tla, minung daan in ka sim ding. Minung thukham a si hmanah nemhnget a si ahcun zohman in an phelh dah lo, an bet dah fawn lo. Tuah Abraham le a cithlah hnenah thutiam pawl cu rak tuah in a um. Anih in mi tampi vekin na cithlah pawl hnenah a ti lo, mi pakhat vek sawn in na cithlah hnenah a ti a si. Cucu Khrih hi a si. Cun hihi ka sim: Pathian in Khrih ah a rak nemhnget zomi thukham cu kum 430 hnu ih rung ummi daan cun thutiam cu zianghman lo men ih can dingin a phelh thei lo. Ziangahtile roconak cu daan ihsin a si ahcun cucu thutiam ihsin a si nawn lo ding. Pathian in cucu Abraham hnenah thutiam in a rak pe a si sawn. Cuti asile daan cu ziang hrangah so a si? Thutiam cithlah a thlen hlan sung daan buarnak pawl ruangih betmi a si. Cun cucu vancungmi hmangin palai ih kut ah nemhnget in a um. Tuah palai cu mi pakhat ih palai lawng a si dah lo, asinain Pathian cu pakhat lawng a si. Cuti asile daan in Pathian ih thutiam pawl cu a dodal maw si? Si lamlam hlah, ziangahtile nunnak mi pe thei daan cu pek in a um zo a si ahcun dingfelnak cu daan ihsin a rak si tengteng ding. Asinain a zumtu pawl hnenah thutiam cu Jesuh Khrih rinnak in pek a si theinak dingah mi hmuahhmuah cu Cathianghlim in sual hnuai ah a kharkhum thluh a si. Asinain rinnak in a ra thlen hlan cu leh hnu ih phuansuah a si dingmi rinnak lamah kharpit in kan um ih daan hnuai ah ret in kan um. Cuih ruangah rinnak ihsin thiamcoter kan si theinak dingah daan cu Khrih hnenin in hruaitu, kanmah kaihruaitu a rak si. Asinain rinnak a ra thlen hnu ahcun kaihruaitu ih hnuai ah kan um nawn lo. Ziangahtile Khrih Jesuh rinnak ruangah nan zate in Pathian fa nan si. Ziangahtile Khrih sungih baptisma a cotu nan lakih minung hmuahhmuah cu Khrih thawn an thuam aw a si. Judah mi le Grik mi ti a um lo, sal le miluat ti khal a um lo ih mipa le nunau ti a um fawn lo. Ziangahtile nan zate in Khrih Jesuh ah pumkhat nan si. Cun Khrih ih ta nan si ahcun Abraham ih cithlah nan si ih thutiam vekin rocotu nan si fawn. Bung 4nak. Tuah ka lo sim. Rocotu ding cu ziangkim parah hotu si hmansehla a nauhak sung pumrum cu siahhlawh thawn zianghman danglamnak a nei lo. A pa ih caan a khiahsakmi a kim hlan sung cu kilkhawitu le uktu pawl ih kut hnuai ah a um sawn a si. Cutivek thotho in kannih khal nauhak kan si lai ahcun leitlun zirawknak bulhram hnuai ah sal ah kan rak um. Asinain a tikcu a kim ngah tikah Pathian in a Fapa cu nunau hrin, daan hnuai ih suak in a run thlah. Daan hnuai ih um pawl a tlen ih fa sinak kan co theinak dingah a si. Cun fa nan si ruangah Pathian in a Fapa ih Thlarau cu Abba, ka Pa, ti ih au in nan thinlung sungah a run thlah. Cuih ruangah nang cu siahhlawh na si nawn lo, fapa na si sawn. Cun fa na si ahcun Khrih zarah Pathian ih rocotu na si. Cuti sikhalsehla Pathian nan theih lo lai ah khan pianphung khal ih Pathian a si lomi nan rak rian. Asinain tuah Pathian nan theih hnu, asilole Pathian ih theihmi nan si sawn hnuah ziangtin so cuih bulhram ṭawnṭai le zianghman ṭhahnem lo pawl lamah herkir sal in a sal ih tan cu nan duh. Ni le thla le tikcu le kum le tla nan ul. Nan parih ka rak ṭuan bangnak hi a lak men a si pang ding ti nanmah ih ruangah ka phang zet a si. U le nau tla, keimah vek si uh, tiah ka lo dil. Ziangahtile kei khal nanmah vek ka si. Nannih in zianghman in tuahmawh lo. Taksa cah lonak ruangah nan hnenah Thuthang Ṭha ka rak sim hmaisa bik ti nan thei. Cun ka taksa ih um ka thlemnak cu nan nautat lo ih nan hnong fawn lo. Pathian ih vancungmi vekin Khrih Jesuh vek rori in in rak cosang sawn a si. Nan rel ṭheumi malsawmnak khateh khuiah saw a um? Cang thei sehla cu nan mit rori hman phorh suak ih pek in duh ti ka lo thei. Cuih ruangah thutak ka lo sim ruangah nan ral ah ka cang maw si? Annih cun an lo ngiarhnai zet. Asinain a ṭha lamah cun a si lo. A si, an hrangih mi taima nan si theinak dingah a hrante ih lo umter an duh. Asinain thil ṭha ngiarhnai ringring cu a ṭha. Nan hnenih ka um sung lawng si loin. Khrih cu nanmah ah bunhnget a si lai hlanlo nau hrin na tuar ih ka lo tuarsakmi ka fale te tla, tu-ah nan hnenah umin ka aw cawi tla danglamter sehla, ka cak zet, ziangahtile ka lo ringhlel ngai a si. Nannih dan hnuai um a duhtu pawl tla, i sim hnik uh, dan thu cu nan ngaithla ṭheu lo maw si? Ziangahtile hitiin ngan a si: Abraham in fapa pahnih a nei, pakhat cu salnu hnen ihsin a si ih, a dang pakhat cu miluatnu hnen ihsin. Asinain salnu ih fapa cu taksa dan ih suak a si, asinain miluatnu ih fapa cu thutiam in a suak. Hi thu pawl hi tahṭhimnak thu an si. Ziangahtile hi pawl hi thukham pahnih an si. Pakhat cu Sinai tlang ih ta a si ih sal si ding pawl hringtu a si, cucu Hagar a si. Ziangahtile hi Hagar cu Arabia ram Sinai tlang a si. Atu ih um Jerusalem thawn an bang aw. A fate pawl thawn sal ah an tang. Asinain tlunlam Jerusalem cu miluat a si. Cucu kan zate ih nu a si. Ziangahtile hitiin ngan a si: Nang micing, fahring thei lo, na lungawi aw. Nang nau hrin na tuar dah lo, ringpi in au aw. Ziangahtile pasal nei nunau hnakin thlauthlakmi nunau in fa a nei tam sawn a si, tiin. Tu-ah u le nau tla, kannih hi Isak vekin thutiam fa kan si. Asinain thlarau dan ih suakpa cu taksa dan ih suakpa in a hrem bangin tu-ah cutivek cu a si. Sihmanhsehla Cathianghlim in ziang a rak sim? Salnu le a fapa kha dawi suak aw, ziangahtile salnu ih fapa hin miluatnu ih fapa cu ro a copi lo ding a si, tiin. Cuti a si ahcun u le nau tla, kannih hi salnu in fa kan si lo, miluatnu ih fa kan si sawn a si. Bung 5-nak. Cuih ruangah Khrih in miluat ih in tuahnak zalennak ah fekte in ding uhla, saltannak kawm ah tang sal hlah uh. Ngaihnik uh, kei Paul in nan hnenah ka lo sim: Serhzim tanmi nan si ahcun Khrih cu nan hrangah ṭhathnemnak zianghman a nei lo ding. Ziangahtile serhzim tanmi pohpoh hnenah ka lo theihter sal a si. Anih cu dan hmuahhmuah thlun dingih leiba neitu a si. Nan lak ih zokhal dan ihsin thiamco a tumtu cu Khrih thawn nan ṭhen aw a si. Zaangfahnak cu nan tluksan zo. Ziangahtile kannih cun thlarau zarah rinnak in dingfelnak ih ruahsannak cu kan hngak. Ziangahtile Jesuh Khrih ahcun serhzim tannak in siseh, serhzim tan lonak in siseh, zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Duhdawtnak ih rinnak hnaṭuan lawngin a nei a si. Ṭha zetin nan rak tlan ṭheu. Thutak thu thlun lo dingin zo in a lo kham? Hi pomdan cu a lo kotu hnen ihsi ra a si lo. Thilnu malte in sanghlom cu a pumhlum in a thoter ṭheu a si. Thinlung dang nan pu lo ding, ti cu Bawipa ah ka lo rinsan ngai. Asinain a lo buaitertu cun zo a va si hmanah a tuar ding awm thuṭhennak cu a tuar ding a si. Cun u le nau tla, kei in serhzim tan thu ka sim lai ah a si le, ziangah saw hremnak ka tuar lai thotho ding? Cuti a si ahcun, thinglamtah thu ih buainak cu a reh ding a si. A lo buaitertu pawl cu hloral lawlaw hmaisehla ka duh. Ziangahtile u le nau tla, zalen dingih kawhmi nan si. Nan zalennak cu taksa hrangih thil remcang ah hmang loin, duhdawtnak in pakhat le pakhat rian aw suan uh. Ziangahtile dan zate in hi ṭongkam khat, nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen duhdaw aw, timi ah a famkim a si. Asinain pakhat le pakhat nan keu awk ih nan ei awk a si le pakhat le pakhat nan cemral lonak dingah ralring uh. Cun hihi ka lo sim: Thlarau ah um uhla taksa cakhiarnak cu nan pitlin lo ding. Ziangahtile taksa cun thlarau dokalh zawng a cakhiar ih thlarau cun taksa dokalh zawng a cakhiar ve a si. Cun hi thil pahnih cu pakhat le pakhat dokalh aw an si. Cuih ruangah a si, nan duhmi thil pawl nan tuah thei lo ṭheu. Asinain thlarau ih hruaimi nan si ahcun dan hnuai ih um nan si lo. Tu-ah tisa hnaṭuan pawl cu an langfiang. Cu pawl cu uiretnak, nupa sualnak, thianhlim lonak, hurnak, milim biaknak, dawithiamnak, huat awknak, tawh awknak, eltainak, thinhengnak, sual awknak, ṭhen awknak, fehsualnak, iksiknak, laithahnak, zuritnak, nomcennak tivek pawl tla an si. Hi thu ah cutivek thil a tuahtu pawl cun Pathian uknak ram an co lo ding tiih a hlan ih ka rak lo sim zo bangin ka lo sim cia a si. Asinain Thlarau ih rah cu duhdawtnak, lungawinak, daihnak, mizawi theinak, zaidamnak, ṭhatnak, rinnak, nunnemnak, sup awk theinak tla an si. Cumi kalh zawngin ziang dan hman a um lo. Cun Khrih ih ta a simi pawl cun tisa cu an duhthusam le an cakhiarnak thawn an khenbet cih. Thlarau ih kan nun ahcun Thlarau ah um lawlaw uhsi. Pakhat le pakhat thinheng ter aw in le iksi aw in sunlawinak lolak a ngainatu si hlah uhsi. Bung 6-nak. U le nau tla, mi pakhat cu sual a tuah lai kaih a si ahcun, nannih thlarau mi pawl in cutivek mi cu nunnemnak thlarau thawn tungding sal uh. Nanmah khal thlem nan si ve lonak dingah ralring phah aw. Pakhat le pakhat phurrit sawng aw uhla, Khrih dan famkimter uh. Ziangahtile mi pakhat cu zianghman si si lo cingin mi pakhat si vek ih a ruah awk ahcun amah le amah a bum aw a si. Asinain mikip mai tuahmi cio fiah seh. Cuticun midang parah si loin amai par lawngah lungawinak a nei ding. Ziangahtile mikip mai phur cio an phur ding a si. Thuzirh a simi cun zirhtu cu thil ṭha hmuahhmuah hlawm seh. Bum in um hlah uh, Pathian cu hmuhsuam ding a si lo. Ziangahtile mi in a tuhmi ziang khal cumi thotho cu a at sal ding a si. Cuih ruangah amai tisa lam ih a tuhtu cun tisa ih ta siatralnak a at ding. Asinain thlarau lam ih a tuhtu cun thlarau ih ta kumkhua nunnak a at ding. Cun thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ziangahtile kan thlahdah awk lo ahcun a tikcu te ah kan at sal ding a si. Cuih ruangah caan remcang kan neih dan ih zirin mi hmuahhmuah parah thil ṭha tuah uhsi. A hleice in rinnak ih kan sungkua pawl parah tuah uhsi. Ka kut rori in nan hnenah ziangtluk ih tum ca ka ngan ti cu nan hmu. Taksa ih langmawi a duhtu pohpoh in serhzim tan dingin an lo forh. Khrih ih thinglamtah ruang ih hrem an tuar lonak ding men ah a si. Ziangahtile anmah serhzim tanmi pawl lala hman in dan cu an thlun cuang lo. Asinain nan taksa ah nan uanawk theinak dingah serhzim tanter an lo duh. Asinain kei cun kan Bawipa Jesuh Khrih ih thinglamtah siar lo cu suan ding hrimhrim ka nei lo. Amah ih zarah leitlun hi ka hrangah khenbet a si zo ih kei khal leitlun hrangah khenbet in ka um a si. Ziangahtile Khrih Jesuh ahcun sersiam thar siar lo, serhzim tannak in siseh, serhzim tan lonak in siseh, ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Cun hi dan vek ih a fehtu zate par le Pathian ih mi Israel par daihnak le lainatnak um hram seh. Tuih sin thawk in zohman in in buaiter nawn hlah seh. Ziangahtile ka taksa ah hin Bawipa Jesuh ih hminsinnak pawl ka keng zo a si. U le nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak in nan thlarau lo umpi hram seh. Amen.